Langpher Nambakalia havar along je ningkan 2023 aningkan pining Rongker karkli, aso Rongker karkli. Non amat ke vomut vokan ta mesenlo. Lapen rat mekar sarlar ta chetongpet si non klem labangso havar asai klem ponlo, itum ta cheng ponlo. Si non abang ke neli abang pansi than cholo, lapen hola pipi ma kepon abang ke nelitum ma kesar atum dolang, latum pathan pon iklang. Mekar atum ningkan asek 2023 ningkan nangkele. Todap nelitum Hemphu pen chenglok, Hemphu, Rong Anglong, pen la Rong Teplong, Dan, Chomna, Chegama. Pan pe hap parai dolang, aparai abang ke ri Murti Pathar pule. Laso kachoklem pen non an ke amut, vomut vokan anta kaheno pu ade ma itheong lelang. Mesen. Domeji, thakmeji, ba rong rup anta choklem meji, chodam meji pusi bang nam te thanlo. Lasi mo next aningkan itum 6 tarik ani ta ho ajo a-Rongker dolang. Nang tarik throk ani. Laso a-Rongker, ajo a-Rongker abang dolang. Ita la pining la non anak lo a-Rongker an ke karpi piju abang ke, vomut vokan kelong an ke mesenlo. Analo nelitum ngethan te jita. Mesen. Adon abang ke? Adon ke kan? Adon abang don, don phokep. Don phokep. Hini. Hini la pining a-Hemprek nang dodu mempe hini eri lo. Don 52 lo. Pator arong. Joyram. Joyram Pator arong. Lasi neli men Teplong Teron pu. Ladak Joyram Pator arong si neli ningkan 1989 aningkan pensi dak kedolo. Lapen non pon ta neli dak kam cherapdun bomlo. Neliphan nangketang abangke Chomna Amei pusi neliphan nangketanglo he. Laso si karkli atum. Lasi nelitum ladak piningkan pen, ningkan 51 aningkan pen ta dak rong kerong-op dobomlo. Tame nelitum rat pen chingri, kadokave sitame tangka noja hapat anta nelitum kachirung kadokave isi ve. Lapen akimi prai bhag atum do, latum aphan abang nelitum akimi atum aphan abangke epharve si ke-en. Lasi laso angbong nelitum chingvai ponlo he. Hemprek kimi atum aphan abangke epharle-en pon chonang pon nelitum kadokave lapu riso basa sar basa mekar methur pen nelitum chingvai pen he. Sitame nelitum ladak non ketaram pon abang nelitum ke kechengsi abang nelitum Rong Teplong. Ho lahelo adong anta. Lapen Hemphu, Mukrang, Rasinja. Lapen Rong Anglong, lapen Dan. Singdang ne thelong dan ne thepo amen do. Ho ladak mondir lo. Lapen neli Chomna Amei. Lapen lapu abangke ho labang Sing Chengmachali, Long Chengmachali, Khorkangri atum rong kisuman atum do, laso aphan kerapdun jasi abangke puni ong krus ke-en. Lapen ha pathar, hapu ta keso do, aphu keso, abang keso lahai atum do. Lasi lahai ta nelitum rong pen chingpai nangkok, lasi hapu abangke alangli Samsing Teron si ke-otlo. Lapu aphak nelitum, an aningkan pen nelitum nangklem bom vangbom. Tame piningkan tame laso hem ilitum aphan nangpilo he. Laso arong kera boundary nangpilo bon koi bak tame plengpledet. Lasi laso nangpaplengji aphan nanglitum aphan nelitum ahin pen rapjin pen mate sodak pen nelitum nangchoningri dun. Lahai kedo kabi kenangsot an ta do, earth filling ta bi nelitum kedam kevang ta siksak pi. Lahai ta do. Me lang ta nelitum dak ave. Mane ladak nelitum mane tovar ta heno, lapen dolong tame bridge nangkekim, dolong pulo kadokave atum kedam klam he. Kedam aklam ta nelitum heno. Ephar phar nangkimpo, nangkimkedet, nangkimkedet ti. Labangke pudamdet alangli akehai Ramsing Timung sitame alangliphan neli sorsa detji. Alangli nangkeklem chokche pusi neli pu koni, neli Teplong Teron ahin pen. Alangli klem chokche. Mane tovar tame laso CC block tame adha ansi nangklem chok. Ephar an nangklemlo, nangklemkedetlo. Dolong tame akeng sabo nangkim choklo, nangkimkedetlo. Anke nelitum complain dun pusitame, nelitum tame complain dun pusitame alang nangrapre. Kimkedet ti. Labangke pudamdet alangli akehai Ramsing Timung sitame alangliphan neli sorsa detji. Alangli nangkeklem chokche pusi neli pu koni, neli Teplong Teron ahin pen. Alangli klem chokche. Mane tovar tame laso CC block tame adha ansi nangklem chok. Ephar an nangklemlo, nangklemkedetlo. Dolong tame akeng sabo nangkim choklo, nangkimkedetlo. Anke nelitum complain dun pusitame, nelitum tame complain dun pusitame alang nangrapre. Anpen laso arong kera place along pusitame, adim along sitame kedo-an nanglitum ta non thekang longlo. Earth filling dun nangji, pen hala gate dun nangji, prai bhag adim along anta jat ta ave. Si alangliphan nelitum non abang alangliphan aphi alamlo. Non nelitum sar alangli, Madhuram sar aphansi nelitum, nelitum kadokave aphan ta alangliphansi nelitum kurvangthupo, alangli kehaidun pen nelitum aphan ta cherap chetudun pen alangliphan pahailo. Lasi alangli jongsi nelitum dak Nambakalia havar along, Pator arong ba, Rongphar arong ba, Dera arong kadokave la development kedun nangji ahormu an jongsi alangli jongsi nelitum aphan nangklempi pusi alangli ansosi pahaithu nang ba pachoklem dun bom nang. Pu ansi nelitum ladak Nambakalia rong sopi ke alangliphansi cho akhalo. Pu ansi neli lam kangton. Keklem guru sar.